Mau jalan-jalan ke Mengkendek, jangan lupa mampir di Hotel Sahid. Tidur-tidur satu malam kah, dua malam kah. Di sini ada kolamnya. Habis resepsi, kita bisa berenang-berenang. Wah, mantap. Oke, Binjai Mapenunus. Oke, dari Binjai. Oke. Dau Allah, dak mumallu. Kulla' barrang poko mai. Dao katin porak-porak. La rendenpa' ma'timpolo maa', la tunannangpa' ma'tetuk doti langi', la umpalempang kada nene', bisara to dipotau bunga'. La dikota lamba' lan te ada'na rampanan kapa', la dipondok barana' lan te sangka'na basse situka'. Apa kukua tang makassa' mani kuporinding bala kollong, tang manda' mani kupokulambu bamba penawa, tang bintin mani kuporinding sunga'. Inde ria kada natanan tallang nene' diponene', inde ria bisara natoke' tambane baka dolo dipotau bunga'. La kupamanda' buntu rengnge'na, la kupabintin tondon saririnna. La kukua salama' sitammu mali', paiman simanta kaboro', masakke sibayo lindo. Shalom. Salam sejahtera untuk kita sekalian. Mangilala do ri banua Pungan, panoto do ri padang di Marinding. Mangilala do ri banua ditoke', panoto do ri Kantora. Tia' langkan poko mai, sayang galung pisayo-sayo poko. Langda'pi tingayo boko'ku, sa'pi'pi kanan kairingku. Tossoanpa' gamarangku, roba'pi lengko lilaku, angga ma'deko-dekoku. Susi giring-giring koka', bangkula' sipanglalanan. Susi te allo totemo. Tabe' to sitaranak aluk mellao langi', siman to silolloan pananda bisara, to siria sura' madatu, to silolloan lontara' makaraengna Totumampa rara'ta. Bapa' Ibu Pendeta sisola mintu' majelis gereja, Tuang Pastor sisola dewan stasi, ustaz, imam, mintu' alim ulama. Bakapana to ditanan a'pa', to diranduk karua, torroan to parengnge' tungka sanganna. La messimanna' lako timban tingayo makaraengna. Kasiri' mata bubunna, to dikabangnga' tondon turunanna, pantaranakna tongkonan layuk panglolloanna. Tiumba' lammai te padang diborong-boronganni, dollong lammai te padang ditandung-tandunganni. La tiumba'na lan te padang di Basse Adinna, padang di Mengkendek. Tiumba'na padang di Basse Tangngana, padang di Sangalla'. Tiumba'na padang di Makale, lili'na Basse Kakanna. Angga to nataranak pa'palampang batu, torroan to parengnge' tungka sanga. To mpentiunganni pa'pamawa'na Datu Matampu', to mpelalundunni sane kandaurena Karaeng Kalambunan Kulla'. To nataranak Pitu Ulunna Salu kalua', to nalolloan pitu garopokona Minanga Lambe', padang di Mamasa tungka sanga. Angga la messimanna' lako olo mala'bi'na temai to mangka ditanan, pura diosokki danga-danga kanan kairinna, to ullembanganni te tondok, ullopianni te pangleon, kumua natorro rapa' tau kamban, tilin bulo mapa'pa'. Loti'-loti'na barana' todi. Angga to dipaunno'ko' dao kadera bulanna, dao sissarean matoto'na Tana Matarik Allo, anggota dewan tungka sanga. Angga la mekasimanna' lako anggenna temai to dipamatua induk, to dipabanu' karurungan. Angga kalando kaondi', angga kasalle barinni', la lamba' la kayu anak, lo'bang luang ampa' sidi', palempe sangpiak ampa'. La ussampa'pa' aluk dikasiri' datu, la ussiri-siripa' sangka' dikatumpak ampu lembang. Inde aluk dipaturun guntu', inde sangka' dipala'to galugu. Alukna manurun di langi'. Sampa' todingi parayanna inde kulla' mapia dadi, kulla' madatu-datu tungka sanga. Kurre sumanga'na padang tuo balo'. Sampa' todingi parayanna daenan tumbuku la basse situka'. Kurre sumanga'na bayunna inde anak massola dua. Sampa' todingi parayanna takinna inde bingsu ma'den patomali. Kurre sumanga'na kandaure mauli. Sampa' todingi parayanna dudungan disalembe'. Kurre sumanga'na gayang diarru'. Sampa' todingi parayanna sarapang dirupa tolino. Kurre sumanga'na inan dipamadatu-datu. Inan dibangkololai' parrang pasuloan. Kurre sumanga'na indo' to mendadianna inde anak massola dua. Natendeng anna kapua, nalolloan namanarang, natendeng papatuinna. Kurre sumanga'na mintu' to sae allo. Sampa' todingi parayanna makalima'na to ratu masiang. Sende tetumbangki' massola nasang, lo'dok tekayanganki' sangga mairi'. Ko siria kamarampasan. Sombo bunganna, tiumba' pantarisan makaraengna inde anak massola dua, inde bingsu ma'den patomali. Nadoloan to ma'malute taruno, namatalalanni temai kambutu' maringngan. Ia bi'ti' tuang loli, guntu' kara-kara manik. Nadoloan to dipamatua induk, namatalalanni to dipabanu' karurung. Namatalalanni to massalempa' tiang. Nadoloan to massarong, namatalalanni to pamanda'. Oke, maju. Marassanmo. Ya, mantap. Lumingka dao te tampona limbong. Oke, ini keluarga-keluarga dari Mamasa. Dao te tetukna Minanga Lambe'. Oke, baik. Dari Mamasa ke Toraja. Luar biasa. Oke, mantap. Terima kasih. Tamentiro tuara'mo. Sendeki' massola. Bagaimana perjalanan dari Mamasa? Hujan, le? Hei, hujan. Untiro simbolong manik, siayo kalamba', sibarru barana'. Sangalla' TV ketemu lagi. Oke, terima kasih. Jumpa lagi di sini, di Toraja, ya. Sahid Toraja. Iya, di Sahid Toraja. Orang Mamasa doyan ke Toraja, le. Oh, iya, iya. Mantap. Nion sisola Sanggi. Da'mu tiramban kulolloan, da'mu li'pang la kutendeng. Kulolloanmo susi nene'mu. Mantap, oke, terima kasih. Kulolloan to mimilulangan. Ada. Iya, betul. Mantap. Oke, ketemu lagi di sini. Sudah ada orang Sangalla' jadi orang Mamasa ini. Inde bingsu ma'den patomali. Ma'balusu losong siku, ma'sissin la'bi taruno. Ma'kundai doti langi', ma'bayu seleng sireng. Inang tempon na nene'na, kanan turan to dolona. Belanna inang pantaranakna ia tongkonan, pangleleanna ia isungan. Manda' naallonni mamma' kadanna nene' napo nene'. Bintin natulang benni tang malilu tindo bisaranna to dolo napo tau. Kuwe! Sanggi. Digente' gayang diarru', sarapang dimata pindan. Gayang diarru'na padang tallu turinna, sarapang dimata pindanna padang di Gandang Batu, padang di Majau, padang di Lamuda'. Lalong lilina Tongkonan Karua. Pakapa napanglolonan luka, padang di Pemanukan. To makamban tongkonanna, to manapa' sissareanna, to makamban tongkon. Fred Sanggi, Sarjana Teknik. La kulandi'mo sanda bu'tummu, la kudete'mo kombati narangmu. La kupaliling bontongmo banua nene'mu, la kutamben bala tedongmo tongkonan to dolo. Tontong la paria, nenne' la pantaranak. Nalolloanko tongkonanmu, nataranakko isunganmu. Nataranakko mukasalle, natendengko ammu kapua. Kuwe! Gayang diarru'na tongkonan Garampa' daoan, yong mai padang di Tengan. Tumpa matua induk kasukaran aluk, tumpa banu' karurungan pananda bisara. Sarapang dimata pindanna tongkonan Pangrapa'. To sitaranak kabarasan, to silolloan pa'paelean to. Nene' dinai mekutana londong, meusik tanda masiang. Ke bendanni dandanan sangka', la tuka' la solo' ilan tongkonan. Samai. Samai. Oh, mantap. Gayang dimata pindanna tongkonan To'lo'le, padang di Sillanan. Pandin dimaya-mayana tongkonan To' Duajen, lammai padang di Lamuda'. Lolo siosso'na tongkonan Lombok Joan, padang di Gandang Batu. Turiangna tongkonan Lombok Lalanan, padang di Gandang Batu. Lalong siduanna tongkonan Rante, padang di Tabang. Muane lalongna tongkonan Karorrong, padang di Pemanukan. Turiangna tongkonan Nosu, padang di Sillanan. Sese duanna la kulandi' lako te lalong. Umpalolongi rara, umpalolongi buku yo mai indo' to pa'dadianna. Gayang diarru'na tongkonan Bamba Jiongan, lammai padang di Lamuda'. Turiangna tongkonan To' Kalosi, padang di Lamuda'. Gayang dimata pindanna tongkonan Pianna Sangka', padang di Pemanukan. Gayang mala'bi'na tongkonan Tangsa, lammai padang di Tangsa. Turiangna tongkonan Tampak Jaja, padang di Gandang Batu. Kuwe! Dempi mani banua nene'mu, e gayang diarru', dempi mani tongkonan to dolomu, e sarapang dimata pindan, tang nalandi' randan di pudukku, tang nadete' buakan tongka' di lilaku. Tang la dipasalianan rinding mora, tang la dipaleko'na mora manangnga banua. Torro paria, unnesung pantaranak. Tongkonan sese duammu, tepo a'pa'mu, leso karuammu, daluk 16-mu, bidang 32, mintu' urrombe ao'mu. Angga puduk kasisi'na 66. Mamo' garaganna sarapang. Turunmi tama tangngana pasa', mengkuleami tama lembang tau buda. Ma'puduk to kerandanmi inde gayang, ma'lila to kebiringmi inde anak muane, kumua: La kupaorongiko rampanan kapa', simbolong manik. La kupakulea'ko basse situka', lokkon loe rara'. Apa ma'kada simbolong manik, sumu lokkon loe rara', kumua: Tang la kasalle ra dadingku la lendu' tama rampanan kapa', tang la lobo' ra batang di kaleku la mengkulea tama ada'na basse situka', ke mutimba malassuna' lan tangngana pasa', ke musio' makulana' lan lembang tau buda. Kema buda ko lako batang di kaleku. Lando lalanniko, banua nene'ku. Langka pa'taunanniko, tongkonan todoloku. Inde simbolong manik, inde lokkon loe rara', Nion tungka sanganna. Pantaranakna padang di Sillanan. Panglolloanna padang di Mamasa. Kuda tondok napotondok, daenan napodaenan. Tondokna ma'lako-lakoan. Pada dendan tongkonanna, pada tunanna esungan. Yunion Thomas. Malu tiri saku union. Oke, masa. Simbolong manik, maelo garaganna. Lokkon loe rara'. Oh, dipamaelo. Dipakai itu? Pantanis. Oh, dipa. Kandaure maulinna tongkonan Tampang Allo. Iya. Lu mai padang di Sangalla', lili'na Basse Tangngana. Salambe' pariruna tongkonan Pa'tengko. Lu mai padang di Pa'tengko, lili'na Basse. Masak mata sakka'na tongkonan Mangasi. Lu mai padang di Mangasi, lili'na Basse. Simbolong manikna tongkonan Buntu Pangti. Daya mai padang di Mangasi. Lokkon loe rara'na tongkonan pian na sangka', padang di Manokan. Turianna dan Maruang, Banua Sura', padang di Sillanan. Lolo sumanikna tongkonan Buntu Lalanan, padang di Sillanan. Kandaure maulinna tongkonan Nosu. Turianna tongkonan tau. Simbolong manikna tongkonan Karampa', toman tata. Mana sukat tau rena, tongkonan Sangtanete. Simbolong manikna tongkonan To' Sulu-sulu. Mintu'na to nataranak tongkonan karua, nalolo mampadan isi. Tanda sesena, sangpa'duanna simbolong manik. Inde Nion tungka sanganna. Toruan indo'. Pantaranakna Pitu Ulunna Salu pa dua. Panglolloanna pitu garpokonna minanga lamde. Digente' padang di Mamasa. Diong padang di Mamasa. Manupa dipakulean, padang dimasewa-sewa. Limbong Kalua', Kondo Sapata', Wai Sapalelean tungka sanganna. Diong padang di Mamasa, diong padang di Tabang. Digente' indo'na baka disura', pulungan na kalane. Diong padang di Tabang, diong padang di Pana'. La'lang kalua'na Kondo Sapata', saronganna Wai Sapalelean. Padang di Pana' tungka sanganna. To diong padang di Balla Peu'. Digente' anak datunna to ma'karaeng. Pampakana bamba biring suubuan nada. Ko! To diong padang di Mamasa, to diong Kondo Sapata', to diong Wai Sapalelean. Sitammu to misa' ada', sipanglola to silolloan sangka'. To sangbasse nene'ta, to sangkala panda to dolota. Nanai mangimpulu pampang nene' mangnganna sangka'. Nanai merrassa balian to dolo lentenan panikuan. Siambe' gogo lati mamas. La langnganmo sanglau' eran, la endekmo sanglente' pelalan. Inde anak massola dua, inde bongsu ma'den patomali. La langngan inde inan dipamadatu-datu. La endek langngan inde palangka disura'. Langngan didandanni gayang. Ditananni kandaure mauli, dimata-matai lola', dirindingngi kara manik. La langngan sola to padadianna. La endek sola ambe' pesompoan. La siayoka lamba', la silolle barana' massola dua. To dolo leso karuanna, daluk 16-na, bidang 32, pudu' kasisinanna 64, situru' passakkena Puang Matua. Sipanglola ra'pak-ra'pakna To Tumampata. Bongsu ma'den patomali, Nion sisola Fred. Patarimako sambu'mu, balla'ko lindo bayummu. Narokkoi tua' sanda, paraya sangsama-sama. La kukangkananko tua', la kupalempananko passakke. Apa tang tua'nara sangbanuammu, tang parayannara sangtondokmu. Tua' naribala lembang, paraya narompo minanga. Situru' pangando, sipanglola passambayang. Puang Matua dao tangngana langi'. To tumampa rara'ki dao kasuanggana to palullungan. Puang mangka umpalumbang langi' kalua', Puang mangka umpasumongka to palullungan, Puang mangka umballa' rante kalua'. Iamo nigente' Puang Bassi-bassian, Puang Ambo-amboan, Puang Matua tungkasan. Puang mangka rampan di lino, Puang pura mendemme' di kapadanganna, sae umbalun umpemangsa bisaranna. Puang Yesus pa'gantiananna. Puang pa'tutungan bia', Puang pa'tetangan nanna' masulo-sulo. Puang Penaa Masallo'. Bukay ulang apo kumu mata bulan ni ko, karena anu dende apo kumu penti. Oke, baik, ya. Bongsoran pokomu eran manikmi. Oso' kalisusun pokomu eran bulawanmi. Ola komu tindok sarira, polambanan komu amburo tane. Mililing bontong palan te ada'na rampanan kapa', mitamben bala tedong palan te sangka'na basse situka'. Mibura'kanni wai sangtimba, mipi'pikikan tangnga' tang sanggori-gori, makalima na lako ende anak massola dua, lako ende bingsu ma'den patomali, Fred sisola Nia. Kamu Puang Matua. Denna sia upa' napoupa', paraya napoparaya. Ke torroi lan tangngana tondok, undaka' tuntunan tuo tiang la ma'bala kollong. Mipasitammu mira tetean tampo, mipasirompa' mira to mai uma ma'kambuno lumu', panompok doke-dokean. Oh, ini Sillanan. Mana ko kare malalu? Nanai. Apa? Sillanan raka, Gandangbatu raka? Sindang garape umbas sambas. Sillanan raka, Gandangbatu raka? Garape si Sillanan. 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 Sillanan le. Iya. Nalobo' mora pare tallu bulinna. Namarumbu mora ke'te' tallu etengna. Dio mai tondon namanapa', se'pon nama'uyun-uyun. Tang nabela ke to konding, ke to sanda' garagan. La napopamuntu marendeng massola dua, la napobayak tang tilas ke ma'den pato. Denna sia upa' napoupa', paraya napoparaya. Kolo ke male rekke ulunna salu kalua', garopo kona minanga malang. Apa talon? Kolo si ulunna lagi ulun ka atuntunan. Tekken. Tekken. Oh, tekken le. Yo, lebih. Lebih tekken dau ki. Oke. Na mangka ende nan tedong nabintin toyam ko ba aleki. Nama'bala tuntun lalan, ma'bontong lako-lakoan. Namakamban bai to lan pangkung kalua'. Namasirri manapa' bonde makianakan lan bangke' sea-sea. Bai sanda palebu'na, sangtumabe' tu torana, ma'ringgi'-ringgi' sissikna. Keluar garkate. Namanda mora bagian na manuk. Bagian apa to? Nabinti mora bintu langan na dondeng. Manuk mabusa baba'na, malea rombe-rombena, borrong tampak kanukunna, sundallak lisu matanna. Urranda-randa buhungan, ussa'pi' etang kina. Oke, baik. Namale sau' pollo'na wai, lo' gara tandung sarwena mata kalambanan. Mipasitammui aluk sanda pitunna, mipasirompa'i aluk sanda saratu'. Iya la napoaluk massola dua, naposangka' ma'den pato. Namale lako kalanganan kulla', dio kadellekan allo. Halo. Undaka' tuntunan tuo tiang la kamman lima rongko'. Mipasitammui kandaure mauli. Mipasirompa'i bu mangan di salen den bayu nasi kolong manik. Dodo nalokoi rara'. Namale rokko kalambunan kulla', diong katampusanna masiang. Undaka' tuntunan tuo tiang la ma'baraton lo. Nasitammu bulawan tasak. Nasirompa' tu mai nane' Oke. Tang karauan. Mantap. Ini balo'. Pada sulemi makon masepu'na. Oke, baik. Pada tibalikmi ma' lempar. Iya. Ini menangis sangat. Sule. Iya, jangan nangis. Aduh, nangis ini. Sule. Ya, ayo mi. Di sini. Oke. Minum ballo. Mantap. Sangat mantap. Iya, oke. Lanjut, sangat. Tunggu, tunggu mi. Semoga ada kesempatan jalan-jalan. Oke, terima kasih. Oke, baik ya. Terima kasih. Di-share-share ya. Dibagi-bagikan. Oke, baik ya. Halo, FC. Bati' mi disanga rampun, anna rampun bala tedong. Anna mi disanga doi', anna doi' marekenan. Bati' mi disanga ringgi', anna ringgi' mabilangan. Kuan to ditanan tando, kuan to samba' batu patoko. Kipatu'tunni komu pangando, kiparapoi komu passambayang. Mitontong urrendenni anak masola dua, minenne' umpalayanni bingsu maden patomali. Na lanti allo lana patu lako, langngan la matua. Induk rekke la bano' karurungan, na langngan ma'taliuban, rekke pantan bali-bali, masakke kuli' tu kasangan. Nenda' ke umba piran ke piran. Ke nasorongan komu to sagaran ka ana' Puang to menggaraganta ke di bali, halo. Ta ke pangeran ni komu sembenal no tongulu. Dadi amba. Oke, ganteng. Kumua na kasalle darinna na lobo' garaganna. Turu'i lako kapassikolan, tuntunni lako kapeladaran. Na kombong ko pande manarang, na tumampa ko pande paliu. Aku bulawan tasak ki masola na sangka pona ne tangkarawan. Oke, baik. Kasih di datu ko mindo' to menggaragan mi katumpak kapu lembang ko miambe' pesoko ami. Mi matua ke masola dua mi bano' karurungan ma'den kapu. Tumun dai pasomi. Sarangeo. Bisa rami pikailoi. Oke. Ulang mailo ta ra'ma karai apa tu mangpararakta. Kumua apa tu mangka napemisa' Puang Matua. Halo, cantik. Weh. Kurre. Kurre. Kurre sumanga'na. Halo, Nenek. Ke makarrang i te sampa' ke dao batu radanni. Kuan na' bakila lan ada' napakare'nan na. Aku pagangngi minna' ku pagangngi kaluku. Na lolong uran tang pakundu. Tibasse tang pakaluaga. Salama'. Lagu kita. Kita te to sae allo mairi' ke rapu masiang. Kori saya bila tidak dikali tidak bila ini yang lebih datu datu di dia sudah ikarara. Kasih barang apa masiang rasa kasih tantang pasang mairi'. Kapasung kami oleh mana kapal pun kendaraan akan buat mali. Lan te ada' na rapa' kapa' na masiang. Halo. Dia rekam apa, Pompang? Thailand. Thai. Iya, oke, terima kasih, Ibu. Dari Mamasa. Oke. Halo, Om Pit. Halo, terima kasih. Penggemar setia. Terima kasih, penonton setia dari Mamasa ini. Luar biasa ini. Halo, Mamasa. Oke. Oke. Ketemu lagi sama Leti. Ketemu lagi sama Om Pit. Bagaimana, Om Pit? Sehat? Aman, aman, sehat, sehat. Halo. Waduh, menghayal terus ini. Iya. Kita semua diperkenankan untuk hadir dalam acara resepsi pernikahan anak, saudara, sahabat, Yuni dan Rizky. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, perkenankan kami atas nama kedua mempelai dan keluarga Halo, umba nakua kareba? Aman ya. dan menghaturkan terima kasih atas kehadiran kita semua untuk memberikan doa restu bersama kedua mempelai dan keluarga. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, jika pada hari ini dua insan telah sepakat menyatukan cinta mereka untuk merajut tali kasih dalam mahligai rumah tangga yang baru, dan telah mengikrarkan janji bersama di hadapan Tuhan dan jemaat-Nya untuk melangkah seirama dalam menata kehidupan rumah tangga. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, Halo. Yulia Thomas, S.Si., M.P., adalah putri sulung dari tiga bersaudara, keluarga Bapak Salam, S.Pd. dan Ibu Darmas Sarsuti, S.Pd. Bersama Fred Sakti, S.Pd. adalah putra kedua dari delapan bersaudara, keluarga Bapak Andreas Lasa dan Ibu Damaris Andi. Untuk melengkapi kebahagiaan Yuni dan Sanggi, Halo. Nah, mantap. Kapan pulang Mamasa? Rencana besok ini. Oh, besok. Oh, iya. Halo. Ada Mora lagi. Tidur ya, Mora? Oh, tidur. Iya. Wah. Tidur. Kepanasan. Halo. Halo, Pak. Om, oi. Umba nakua kareba, le? Hai. Melo. Melo, ya? Lalanna berarti melo. Lalanna berarti melo, le? Iya. Nah, tapi mudah-mudahan ke depan semakin melo. Iya. Supaya komunikasi Mamasa dan Toraja lancar. Iya. Mantap. Ya. Halo, halo. Halo, bagaimana Sillanan? Baik. Oke. Selesai. Saya silan di paket. Ya, betul. Penting kan, Bosku. Iya. Namanya keluarga toh. Ini kuah. Ya, talao ma'gellu' dulu. Male dairan tungku kumuku. Inde padang di Lepongan Bulan. Kota Matarik kami. Ada nore tukang mama. Mantap. Sempah nami ruang. Mamasa T V toh? Hah? Mamasa TV. Iya, betul, betul. Hah? Oke, terima kasih, Bosku. Ya. Oh, iya, iya. Nanti kapan-kapan toh. Iya. Ini dari sana toh. Oke, tabe'. Nah. Oke, mari, Bosku. Budaya maka kita dihormati. Oleh sebab itu, tiada pohon rindang tanpa cahaya, tiada budaya tanpa dilestarikan. Oleh sebab itu, marilah kita lestarikan budaya kita lewat Halo. Tarian kreasi. Iya, oke. Tarian kreasi. Terima kasih, Nenek dari Sillanan. Luar biasa. Gandang Batu. Oke, Gandang Batu. Rambu tuka'. Ba'tu ada'na. Mangolakangna sangka' mara'. Halo, Pak Dewan. Susi tiang. Luar biasa. Dipogau'kan tu disanga ma'gellu'. Oke, mantap. Ia te ma'gellu', misa' pangando, misa' pa'tendeng, misa' passambayang langngan Puang to menggaraganta, dao masa' to paumana. Iya, manna alanna tu demo. Disanga usse'bo'-se'bokanni te ringgi' ba'tu doi' yo kalena. Sisola indo' to padadianna anna ambe' to kumombongna, unnala ba'gi, tanda kurre sumanga'na lako te anak ba'tu grup tari, Sanggar Tari Maballo Ge'tengan, kumuana tontong lulangngan. Anna tang malayu lolona, na tang marangke pendaunanna te mai ada' sia budaya. Dipasiambaralamba' ke bendanni te mai ada'na rampanan kapa'. Nyambo ke, umba nakua to yo mai yo. Do mai to tenda, lammai to alang, lammai to VIP. Pada ki' ma'kurre sumanga'. Pada ki' ma'pole paraya. Sende to tumbang ki' massola nasang, lo'dok to kayangan ki' sangga mairi'. La unnala ba'gi, la unnala katan, ulen doi'. Ma'tori. Nyama, nyama. Ya, mintu' rara buku, tadi peselanan rini dipaliko namanang awanua. Rara buku lammai Gandang Batu, rara buku lammai Sillanan, rara buku Nuga Swadina, rara buku lu mai padang di Mamasa. Sumanga'na pada masakke ki' massola nasang. Napangandoan te anak ba'tu bati', umarassan pasoran ni penona budaya pa'gellu'. Lako marena, ditimang kurre sumanga', dirande pole paa. Natandai ko disivideo Mama Asul, di-shooting ma'gayang. Iya, le. Natandai ko di-shooting ma'gayang, le. Ya, berhubung karena penyampaian dari pemerintah tidak ada, kita melangkah ke acara selanjutnya, yaitu ungkapan hati akan rasa syukur dan terima kasih dari kedua mempelai dan keluarga akan disampaikan oleh Bapak Pendeta Yusuf Ali M.K. Kepada Bapak Pendeta, disilakan. Terima kasih kesempatan yang diberikan oleh MC yang memandu acara ini. Namun sebelum saya menyampaikan ungkapan syukur dan terima kasih, saya mohon pada kedua mempelai untuk berdiri. Saba' ia te la ma'pasun kada akan, anakna massola duai. Sisola tomatuanna, patomani pa ia bangun untuk pengantin tu bendan. Selamat siang bagi kita semua, salam sejahtera dalam Tuhan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izinkan saya berdiri di hadapan Bapak Ibu Saudara-saudara dalam acara resepsi pernikahan dari kedua anak, saudara atau cucu, Yunion Thomas dan Fred Sanggi, kita semua. Namun sebelumnya, izinkan kami menyampaikan rasa hormat kepada Bapak dan Ibu Pendeta, juga tokoh-tokoh agama yang hadir, kepada unsur pemerintah baik dari kabupaten, kecamatan, kelurahan, lembang, kepada Bapak Ibu anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah, kepada tokoh-tokoh masyarakat, baik yang ada di Tana Toraja, khususnya dari Kecamatan Gandang Batu Sillanan, maupun yang dari Kabupaten Mamasa. Hormat kepada tokoh pendidik dalam berbagai kapasitas, tokoh perempuan, tokoh pemuda, kepada para undangan yang meluangkan waktu untuk hadir bersama-sama dengan kami dalam acara resepsi ini, bahkan kepada semua keluarga yang hadir, baik yang ada di Toraja maupun yang dari Mamasa. Pertama, melalui saya, sukacita ini. Saba' bisa dibayangkan ke parannu ki' na ade' misa-misa. Totemo parannukan sola nasang te kami to ma'rapu. Apa ia te kaparannuan mendadi kaparannuanta sola nasang. Iamoto natu totemo kikua kurre, kurre sumanga' lako kita massola nasang. Mandu-mandunna kurre sumanga' lako Majelis Gereja Jemaat Silo Ge'tengan. La'bipa lako Bapak Pendeta Gerson Gerdenan, sisola mintu' majelis gereja, pengurus OIG, tu mangka unato' sia umpasakkei, umpogau' tu passakke rampanan kapa' lako te anak kadua, karena tomatua tu mangka meambo' kadang-kada la mendadi sulona tengkana, anna pentoei lan katuoanna, na makarimman, na rapa' sia kasiria, na marampa'. Kurre sumanga' lako torroan to kaparenta, tu makayang sisola kami lo waktu totemo. Kurre sumanga' lako mintu' parannuanan. Torroan ambe' Kukua kurre sumanga' samalele lako kita sola nasang. Kama'dorranammi napokapua penaangki. Kama'dorranammi napokendek rannungki kumua, lan te kaparannuan ia tae' kimisa-misa, sangadinna ia te kaparannuan kasendean, ia te kasendeanta, kaparannuanta sola nasang. Tu umpasaka itu untuk mengambil kami yang susu. Mantap. Cantik sekali tante ini. Oke. Boleh kuat nenek Sillanan. Widih, kasih bagus-bagus duduk. Iya. Iya. Tidak ada baju silanan. Tidak baju silanan boleh? Aduh. Tidak, tidak. Mahal. Kita tunggu baju silanan ini. Mahal. Ya, nanti sore. Ini apa? Sangalla. Sangalla TV. Toraja Unik. Ya, di YouTube. Bisa nonton nanti di YouTube, ya. Jam-jam malam lah. Jam-jam malam, jam malam. Jam malam. Jam-jam malam. Ini gadis-gadis semua ini, kah? Ya. Oke. Ya. Oke, mantap. Oke. Demikianlah ungkapan hati dari keluarga yang telah disampaikan oleh Bapak Pendeta. Atasnya diucapkan terima kasih. Kita melangkah ke acara selanjutnya. Yunion sisola Sanggi. Umpasakkaran kitu, lan patunna bata madikaleta, unnepi kande sia wai. Melo ke ta rapa' sola nasang, tasingku' Puang Matua, tapalakuan dipatudua, ta massambayang. Wapeki Puang Matua, Puang Datu mampaki lan kadatuan suruga. Informasi bisa diganti. Sule mo, Nenek? Sule miki to. Iya. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, tulusnya cinta kasih telah menghantarkan sepasang kekasih dalam bingkai rumah tangga yang baru. Teriring doa dan restu dari orang tua, keluarga, para sahabat, mengiringi Yunion dan Sanggi dalam menjalin bahtera rumah tangga. Baik, setelah acara pemberian selamat dan sekaligus berfoto bersama dengan kedua mempelai dan orang tua, maka berakhir pulalah seluruh rangkaian acara resepsi pernikahan Yunion dan Sanggi. Perkenankan kami yang memandu acara pada siang hari ini memohon maaf bila terdapat hal yang tidak berkenan di hati. Tuhan memberkati rumah tangga yang baru. Dipersilahkan kepada guru-guru dan pegawai SMA 3 Tana Toraja untuk mengambil foto bersama dengan kedua mempelai. Sekali lagi, dipersilakan untuk mengambil foto bersama. Tontong keduka bakara yu pena bala si kamani. Kadamu lako batang di kaleku. Taruru paniki penangku. Udei di duka wali yumani. Pamulan na tonta mane si sola. Lai patuntari toto kumodika. Sabana dika, berkamana sabana. Kupu sorongan na, ubei di duka pali yu penangku. Bulan na tonta mane si sola. Ai patuntari toto kumodika. Sabana